En los niños y niñas, algunos cambios en la salud pueden ser señales de alerta: cansancio persistente, fiebre sin causa aparente, pérdida de peso, palidez, moretones sin explicación o crecimiento de masas pueden requerir valoración médica. La detección temprana es clave. Consultar al médico de manera inmediata si el niño presenta alguno de estos síntomas para iniciar manejo oportuno en menos de 5 días después de realizar el diagnóstico. Si notas cambio en la salud de tu hijo o hija, consulta a tiempo. EPSI Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Vigilado Supersalud. Na tepichikanairua, watta saalii tü nakuaippa a'wanajaakat nanain, weirakaa ma'i tü namüin. Müinka mapüsale naa'in waneepia, noushu'ula namüin, nnojolüin kasain ja'yaain naainjee, saa'u jamamala sümüin tü naawainkat otta pi'rüle tü nütapa'akat, marioosale ma'i naa'in otta müle pümüin aya iruanaijakai naa'in maa aka wane a'yaajuushi otta nnojoire niyu'rulaain maalü, nnojoire pi'rüin naapain ni'iruku, türa pu'uniramaatüinjachi pi'reje'erüin. Jüntüle jaa'u maa tü wane'ewai jukut kasa aküjünakat jümüin, aneena na jüchonkana otta ji'rüle tüü, jürütkaapa, ji'reje'erapa maalü süpüla jüntünaa tü wanülüükat nnojoliiwa mayeein otta nnojotpa wainmain shia su'walakajaain nütalu'upünaa. Piirakaale sümüin, jaa'inrapa, jürütkaapa. Jünüiki jümüin tü EPSIka Anas Wayuu. Jiakana otta wayakana, achajaajiraashii wakuaippa süpüla anaa. Anajüna aa'uchi waya natüma na anajüliikana jaa'u anaa.